Ah, ah, wena. U ya kai? Ni ya kwa makete ki. Ko ya kwa si ka tina, kuta mwa ndu yo tina. Awe, ni tinile ki. Ah, wena, zamaya yo tina. Ni cwalo mapunu u ya kwa makete. Ki business ya ka nji ki ya. Ah, wena, kuta sala mwa ndu yo tina. Ku nata na fa. Awe, ha na to woni. Ah. Kena mwa ndu yo tina. Awe, nena kupowa, ha na to woni. Kena mwa ndu yo shimba libyana. Awe, nena ku nata ki. Kena mwa ndu yo shimba libyana, ku nata na fa. Oh, oh. Kiñi, Masiye, ni kezo la cwalo? Ah, ne no mona ki mina yona za tinile. Ku fosahalile. Ah, neke mina mu bone yona za tinile. Kuli u ya kwa market. Awe ze cwana, ha mu taifa. Zo lwambo saka ya ku beleka pili. Ah. Ah. Bata fo kona ku ina. Bona ka sibokisi u ine fa. Wa ambole u bone. Eh? Moyo wa ndate. Yo mwa mu lemaza yo. Ha na fa ku fa sina ku bela ni kana. Ha na fa kaula a ka shinya kwa mukabo wa ku tikima lolo. Cwale bona mwanake, na ki na ya mi hulisa. Ni hape ki na ya mi hulisize. Wena, ki wena mweli wa ka, ni ku hulisize ku zwa mwana ku fita fo fita fo. Ha si ka ku swala fa mubili ku nata cwana. Bati, ni tusanga ba lipulelo ku wena. Cwale ni yena yo, mu siye a hule mo no hulela wena. Wa utwa na? Ehe. Cwale, ni shimbe tuma lollipop twa, eh? Ehe, ni to mi fa mu ce. Cwale shimba fateni, u bata kafi? U bata ka? Kiñi ha u sa shimbi ka? Ka si ka kwaliwa. Kiñi ha u sa shimbi ka sa kwaliwa? Ah, wondai. Mu ni fa ka lollipop ka si ka kwaliwa, na ni bata na ka. U bata ka kwahezwi? Eh. Cwale u sa shimbi ka kiñi? Esi ka na ni masila ka. Na ni masila ka. Eh. Oh. Cwale mwanaka, ka bukuswani, wena fo u tabela ku ca ka lollipop ka kwahezwi, u hana ka si ka kwahelwa ka na ni masila. Cwale, ehe. Cwale, ku ya ka bupilo, neke mona mwa makete mo mu ya. U na ni niti ya kuli batu, luli batu ba kona ku shimba sika si si ka kwala ku siya se si kwahezwi? Ha ba koni ku si shimba cwale. Ehe, pulelo yeo ku ya neke ka baana. Muuna fa kuli a yo nga musali a be fa sibaka, ha koni ku shimba musali ya zamaya mapunu mwahala batu. Libaka ki lifi? Kuli mutu yale ha kutekiwi. Mutu yale ya mapunu ha ikuteki. Temba ya pala ku ikuteka, ku sa ikuteka yena muñi. Batu ba ka mu kuteka cwañi? Cwale neke wena ha u na ni wa mwa lapa la hao, mwa lapa la bashemi ba hao, ku ya ko u ya. Lika ku apala ka swanelo. Isi ku nga mubili wa hao ku tanteka fapila batu. Ha u ka ku tanteka fapila batu, batu ba ka ku talima feela ni ku bona kuli mutu a isitezi masila. Sina mo u ketezi wena fa, u kete ka apesizwe, ku fita ku shimba ka si ka apesiwa. Cwale ni batu mo lu pila ki mo ku inezi, mo ba lu talima ka mo ba lu bonela. Ha u ka ya cwana mwa makete, ba ka ku talima sina mo u bonezi wa ka ko ma lollipop na a. Cwale mo u bonezi mo u ketezi wena, ni batu ki mo ba ka ku ketela mo u zamaya. Ha ku na kuli u no to mulikana hao ya apesize mubili wa hae hande, nde, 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 ni ka swanelo. Ku siya wena ya siile mubili wa hao cwana. Cwale banake, bupilo bo ki ku ikuteka, kono u kutekiwa ki batu. Haiba u ituwelela wena muñi, u zamaya u si ka ikapesa, ni batu ha ba na ku ku apesa kuli ba ku fe likute. Kwa utwahala, Masiye? Ki mo bu inezi bupilo cwalo. Cwale ku zwa kacenu mwanake u itute cwalo. Ku ka itinga ku wena, kapa u ka ikapula hape mo u zamaya mwahala batu, kapa u ka ikapesa sina mo u ketezi ma lollipop. U bile mutala o munde ku wena muñi. Ki wena muñi ya ikalabile, ki wena muñi ya iketezi. Kwa utwahala? Ni sepa ze ñata ku mina banake za ku ambola, ha ku na. Ha li tusi, isi ku nata. Kono mutala o bonahalile o lukile. Nji cwañi? Shangwe. Cwale za kwamba ku mina banake ze ñata ha ni na. Ha ni fita fa, ha mu kene mwa ndu, ki ku mina kapa mwa apalana ze, kapa mu tina sitenge, kapa mu tina zisili hape, ha ku be cwalo. Cwale Masiye, si ka tusa ku natanga likezo za luna. Ki mwa ku mu nata mwale, ko mu bula tokwa maka. Bupilo ki ku ambola, ko twa. Shangwe, ni tumela ni bone ka misebezi ya mina. Shangwe.